Setiap hari nanam minyak kere-kere ya. Oi, oi, mau ke mana lo? Mancing, mancing. Aduh. 何？お前はもう死んでいる。 Kaban ni lah nulak aku, katik utak kaban ni. Mau mana? Lah basah kuyup cak ini. Oi, basa kaban tu tegijol. Kinak jalan ni liut. Tolong iya aku ni. Laris nyawang ina aku. Oi, mau mana kaban ni? Kaban tu buat tiga bado ni tolong. Efek ni cepat, cepat. Cepat, cepat. Oi, Tio. Kau masih ka milu mancing? Masih, tanggung lah basah kuyup cak ini. Pela, pela mancing. Ku hamil duluan, sudah 9 bulan. Hoi, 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 kau tu lanang, dide ka hamil, jalan di situ. Hai, nasib, nasib jadi petani ni. Cubalah aku jadi pejabat, lah duduk manis di kantor. Mana bini lah memana pula, anak katik, segala katik, ai dah. Oi Papa, kamu tetap tu berutuk tulah. Jalani saja, semua tu butuh proses. Kaban tu nindak di pucuk, ndak di bawah saja. Malam kelak buktika eh. Eh, kamu ngomong apa? Oh, kaban ni lah yang galak nengaghi cerita kami ni, awak kecik, pecah bulu kelak kaban ni. Oh, emang gue cowok apaan? No, besak kaban ni. Alai, eh kecil, lari ah. Lari ah! Lari ah! Oi Papa, badulah ngalau dia tu, dia tu banci kehas, lu malah beli nak kudai. Iyo, Mama sayang. Hai sayang, pacak nian kau nuduk hati aku. Itulah guna bini, sayang, untuk nuduk hati laki. Dide sia-sia aku bebini nga kaban, empuk katik anak, tapi masih nyenangka hati aku. Serah nian sayang. Kalau lemak kita ni balik, yang, ari ni lah petang, lemah rumah kita jangkat. Hai, kalau lah dide ketahanan lagi kaban ni, pela balik. Every second, love you everywhere and any moment. Always and forever, I know I can quit you, 'cause baby, you're the one. I don't know how. Love you till the last drops.